La photo-agi d'une petite fille m'a vraiment, je la trouve très très belle et très expressive. D'imaginer un petit peu son quotidien, même si, bon, ça va pas être parfait. Et je conseille Leqbayel, chacun il va essayer de raconter son histoire. C'est pour l'histoire déjà, et umezruy. Donc, semmaɣ-as Taqbaylit. Ass n ṭṭam ɣuct 2021, akken kan yuli wass, iferfar n udabu anda ɛeddan tendeḥ tmes, tudrin rɣant. Akken teẓram nennum aqejjem, nuɣal d lezwab, nuɣal d iqjan, nuɣal d lberrani i tmurt n baba akked jeddi. Leɛyaḍ, tarewla, arrac, tilawin, imɣaren, akken ad ssensen times, mebla aman, ulac anda ara nerwel. Rran-aɣ d iɛraben s leǧwameɛ, rran-aɣ d lezwab, nessusem, ur nɛedda ara. Nneɛneɣ, ḥeqren-aɣ, yusa-d wass ad nwali times, acḥal i ikenfen deg-neɣ. Ɛerḍen ad ssensen times, lameɛna aṭas i mmuten. Baba yessufeɣ-d takeṛṛust akken ad nerwel, neǧǧa kullec, axxam akked lqecc-nneɣ. Ass-nni nerwel, lameɛna s imeṭṭawen. Yemma tenna-yas i baba, wali argaz-inna yebɣa ad yesserwel ulli-ines, lameɛna ifat-it lḥal. Baba yessusem, kfan lehdur. Yemma tenna-d, kullec iban, imi Leqbayel, imi neqbel ddin, mačči ala annect-a ara iɛeddin fell-aɣ. Ayen iɛeddan, ayen i d-iteddun, wali amɣar-inna, atan yecweḍ. D tagi d tamurt. Ulac win yufan iman-is, ad nruḥ ad nerwel, wigi ulac win i sen-izemren, ar nnger i teddun, ilaq ad mḥun aẓar i wegdud, ad awin kullec. Izukar akka, ur xeddmen, ur ttaǧǧan wiyaḍ ad xedmen. Newwi deɛwessu amek ara teḍru akked dderya. Walaɣ lxuf, times, ddaw ubrid, sennig ubrid, leɛyaḍ, ajajiḥ n tmes, anda ara nruḥ, ulac sbiṭarat, ulac anda ara neffer, ala leǧwameɛ i yellan i tmurt. Ugadeɣ azekka Leqbayel ad ttun kullec. Nguǧ akka i zik, Amaziɣ akken ad yaf lehna ilaq ad igaǧ, ilaq ad yerwel. Yerfa baba, yeḥbes takeṛṛust, iṣubb, yeṭṭef aqerru-s, yenna-d, argaz ara yettun aya, ala mmi-s n teɣyult. Ɛeddan sin wussan, nuɣal-d ar taddart. Nufa-d kullec yerɣa, axxam ihudd, kullec yerreẓ. Ttruɣ aṭas, yemma tenna-yi-d, ulac ara d-ixdem imeṭṭi. Cfu ayen twalaḍ, ili-kem d taqbaylit ass-a azekka. Attan tmurt n Leqbayel, atan ayen mi zemren Waɛraben, u mazal. D awezɣi tafuyt, d awezɣi ad nili d wigi. Ha-t-an wayen yebɣa Tebboune akked Cengriḥa amesbaṭli. Donc, Leqbayel, ḥkut-d, ketbut-d, arut-d akk ayen tesɛeddam, xaṭer ma ur turam ara amezruy-nwen d wiyaḍ ad ken-id-yewten yes, ad ken-id-yewt yes, akken ara ken-iqerreḥ. J'espère que, c'est vrai que tuɛer bac ad tketbeḍ tamaziɣt, ur tt-nennum ara, mais bon, c'est pour ça ɣreɣ-tt-id. Taggara, tanemmirt, ass nniḍen.